Ахтарбасты алдына сөзүлчү каа Албаты. Эледиеге яжытту силердин түрген түрүме. Тӱрк каган тужында ширееде болгондо слерде гӱлдеген бакыт. Јуу-согушка слерди кӧдӱрген ичим бар. Карлу мӧҥкӱлер алдына орундар туткан албаты.